Asa di ni ro. Sudah, sudah. Enggak, sudah. De wa'ur. Wa'u dara. Sampu oi. Alae. Au ra ndi loa kai ba nahu sambea ke. Gara-gara po ra ngoho. Mai kai mbere na'e. Ruma e, de terpaksa mada, Ruma e. Mada ke wa'u jarani sambea ke. De kobu e. Alae. Irae, ti loa kone di waca kai pahu. Ngai pedi mai karaso. Alae. Alae kone ake, mpoi ma mpoi kone. Darura ja mori e. Oi tira wara. Bune bisa koti kone sarumbu. Koti kone sarumbu. Hah, de be ra oi ndi mbako kai ke? Loko hido. Hah. Mbatu ja ade kanggihi kanggama. Be si do'o labo wei ra ana. Mbako kese wa'u ede de. Loko wa'ur hido. Terpaksa ndeu ro ya ke. Dai, bune ru'u ndeu karaso ake. Deh. Nggahi si ndeu karaso ake, de naha ndi konggele ene sarumbu e. Na bau dana sarumbu ake. Gara-gara ngoho dou se ba Doro Na'e ka. Ngoho Ama La One ma pete mango. Ake na supu kadi wali kena pala. Nggahi puti sabantar waran di la presa ncau ka uma saki manggali. Allahu Akbar. Atte. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Astagfirullah. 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 Na tarima ja ba Ruma, weha oi sambea kobu ro? Mbatu ja ade. Mboto kangampu mada Ruma e. Ai ba ngoho mada ke. Mai mbere. Ai ja mada kese, Ruma, mboto ma ngoho, Ruma, mboto ma so, ama bengki. Ina La Ati, Ama La Ati ka. Ai jana mada kese Ruma e, mboto kangampu mada Ruma e, ade ndake mada ke. Ba gara-gara mada doho kanggihi kanggama mada doho ke mai ku mbere. Mboto kangampu Ruma e, ai jana kadosa mada e. Amin, amin, Allahumma amin. De mbatu ade we. Ku lao mbako. Pai ne'e ja dula. Karawi ra anu, wara tu wei ra anu, anu ma mbako. Ake kese-kese dua kali minggu. Allahu Akbar. Wara bongi tu wati sisa ndo ro. Wara pidi be du sarima ke. Wa'ur hido loko. Taho na mbako satoi. Ku be ore lalo, ngaha kese mbako ke. Ina ede oi. Oi. Kobu ore ari, bune cara ntau. Rongga si sama karonggina. Sama temote. De nari-nari oi ke, ti ra loa mana. Nari-nari oi ke nggee kobu ke si. Ai to na wara au ma ndadi na ke. Oi, we. Ai na kako kande, ya. De mbatu ade ko ngomp ngaha kese ke. Hah? Ngaha kese, mbako kese nahu. Ade tena mboho lir bongi. Loa ke pa bongi. Allah e, Ruma e. O dali haju kai. Wa'ur kobu mbo dali oi. Ira Ruma e. Hah. Wei ra ana e, ma koto lao ngupa ngaha makalai di Saudi ra anu. Wara sa dou, wati japu made na dou kompe pei ba ngupa ngaha ra rasa ke. Ma cowi poda, paki poda ka nahu. Kone ruara ana e, walu dei bali kai. Hah, mbatu ja ade mori e. Ina. Eba tira wara na isina. Wa'u walir ke. Kombi tira wara isina tabuna gas wali ke. Tira wara podan mori ke ai. Gas tira wara, oi ma kobu. Kone mbako mpa ta ari-ari. Lembo mpa ade mori e, astagfirullahaladzim. Ke setengah made mori ro woko. Alae, wa'u walir ke Ruma e. Ede mbatu ja ade kue. Na mu tapa win nahu sai e. Na mbatu ade e. Allah. Mpoi poda ni sia-sia mori nahu ke. Pai ta ai-aina kai, ma wa'ur ma saker. Kandake ja nahu. Mbako kompo ke haju kuta. Ma bu ja ade re. Hah? Haju kuta dei nahu, wati saha kai nahu, iha-iha kai. Andai. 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 Ma ne'e kapili lir nahu de. Pesa pili ba bau de. Mbako kai haju kuta. Bau kena. Mami roci te pohai. Ai jan kandake. Lalai loko ke nggau. Nggee mande, do'o labo wei ra ana. Wei ra ana. Ana ma lao kuliah. Wei di Saudi, di rasa pai ba ngaha. Nahu de ma mbako kese, ngaha kese. Ira loko de. Pana e. Uhara na. Ina e, ede mbatu ja ade ku e. Ndake ni pili ke loko, ngaha kero. Oha tiwara, oha ja au si di ngaha kero. Kan blok une, loko hido. Di cou ni raho kai. Raho ku ngaro ro niki uma dou de hau ja ade ku mpa ngaha raho cou uma dou. Besok baju, bismillah. Wa'ura jamba ke loko, alhamdulillah. Wa'ura ngaha, duba wali. Inae. Au ncau si rome ke sarumbu ke. Wa'u ja ra ngaha. Na mabu wali. Ipi kai mbatu ja ade. Mana tu da ra ngaha pidu nai. Ade. Wei ra ana co'o wi'i paki kandake na nahu. Taho ja ade na doho e. Sampe waru wura ke ake co'o wi'i na nahu. Wei, wei ndima au, wei ke ndima wa'a di saroga, ma naraka. Mbatu ja ade. Mbatu ja ade nahu de. Alai, kani ra lombo. Di ngaha made ngupa ngaha. Wei ra ana co'o wi'i ba gara-gara ba ne'e ngupa ngaha, ngupa piti mori. Wati made na ina sodo de ba ngupa ngaha, wara londo sidi dula sambia do de. Ake nggomi pabua lao di Saudi, lao di rasa dou makalai. Na kapili ni mena, wa'ura kapili na pian-pian de. Mena eli kapili mboto. Sena na pahu. Ma poda, tupa nai-nai didis. Sena na pahu ntanda na sala TV. Eda ruma kalahi, ara berita ra TV besi. Mbere, mbere. Ma kambani ra nami de, ma kacea poda ra nami poda. Ba gara-gara nami de mai kai mbere. 97. Harus mana nawa sengkoro. Ntanda sala TV. Alai, au ra mena di loko e. Ede pili. Ala Ruma e. Ede pili loko e. Alai, mori kese ke, bebe ke tau kompre pei kanambe. Sebab ma kau kamade ra ngara karawo ona kanambe ro. Ama Una o, ana ina e, ede pili loko. Ede mbatu ade ku ke. Hengge kese, pili loko kese, ndima made kese kai ira ni kanambe. Alae. Alae kena wata de si awe. Alae Ruma e. Ala Ruma e. Pili loko Ruma e. Alae. Ruma e. Ina e, ede pili loko. Ina e, de wati kone kaputa. Alai, de, alai. Ede mbatu ade. Bune cara? Alai, oi wali ma da wara ke, bune cara? Alao. Alai nai. Ne tira wara oi. Gara-gara ngoho kai ni. Kini ngom do. Alao. Pili loko. Alai, gara-gara ngoho, gara-gara ngoho nggomi kanambe. Alao, tira wara oi ese doro. Tira wara poda ma to oi ke. Hujan ndake mbu oi ke. Alai, ede mpa nono ku. Ta'i di saka ra ku ipi. Alai, taho ti sampori wali ta'i kate'i. Ti sampori wali. Alao. Alai. Alai. Ini baru lusa kanambe. Osa mpa ro'o haju. Alai. Alai. Sana lao. Wah, ro'o haju. Alai, wara ja ro ro'o haju ke. Alai. Ede wa'ura ta'i. Boy, ini seru mana? Alai. Alai, moda kosa ya, kosa ta'i. Alao. Wah, wah. Alai, lao raka wa'u Ama Una sampuru. Pili loko kai, kombi wara pulu lo'i pa ipi ri di Ama Una ne. Alai. Oh, alai. Alai, de pili loko kai. Au na! Aka Ama Una, fora. Nambe o. Ama Una. Oh, Ama Una. Ede wi'i kai na fiko na ana dou e. O Ama Una e, ku lao kai sadonto uma e. Alai. Alai. Kone lao langga tira wa'u kande. Ede dese wali au uma nggomi doho e. Assalamualaikum. Alai. Ama Una, tira wa'u sia sara na wa'ura. Kai kai te pa wara oha nggomi doho e. De au ndadi e? Ala ana ina e, Ama Una e, ronggawa kana wa'u doe. Au si maru kai Ama Rain ka aka? De wa'u bore lo'i de ngai de. Ana ngai bore lo'i kami ngatu tu medai ero re, nahu supu kese dei uma e. Bore lo'i au nahu ma ra ndeu oi sori ka di sobo de. Ka de pa pahu e, bune cara. Ne'e lao dokter, pala tiwara piti si nga. Aka tio pulu lo'i kombi wara lo'i pa ipi ri ma wi'i de. De wara lo'i pa ipi ri tutu de si nga, cano noro. Lo'i, mbei ja lo'i ni ru'u ma lone kai pili loko e. Au si iu na ama kone tadi? Aka kale lao wea wea oi kai hanu e. Alae. Alae. Au si bau e, dewasa. Aja cara nuntu bau lao wea lo'i kai. Pili loko e. Alae ina e. Tapi lu e. De lao dokter Ama La One. Alae. Aka Ori, kebetulan aka Ori. Lalo Ori doho pasima. Ori. Ori, mai ake, bantu mada ke. Ama La One pili loko ke. Au ncau si rawi nggomi doho re. Alae, au ilum nggomi lenga. Sera ora maru buru, sera ini. Aka, aka, wati loa ku kidi, na Ori, ya, ketera di doho na Ori. Oke, lembo ade, ketera, hai. Aina hambu-hambu pontong de tu'u wa'u ta'i nggomi e. Ndake si ando ake ke. Au ngaha ra nono ando ake ke, wati tio-tio na. Ma ba loko kone oi ma sampu re, wara bade oi sampu re. Na nono ku. De lao japu dodo mai ba rasa ede ngupa japu mama da oi mara hina ba mbere. Mbere doro mara londo ese mai. E sama na ngaha seta si ngaha dou. Macam ni ceramah mai re, mulai. Ngaha muta ceramah te pa ana ma sekolah di Mataram makan conggo wali ni tu tapi. Alae, na nuntu kaporo kampoi wali ku doho e. Ndake ku carana, au cara ngaha sia ke perlu di ngoa ba nggomi de ari e. Anto kene turu ngaha santo. Turu ngaha ro mo sia e, tu mai tahu si loko e. De loko e, au ra nono na oi re, oi sampu ncau gara-gara ngoho dou ta ese ka. Kone ma da kadi'e, de oi mbere ami le, gara-gara ngoho dou doho re. De bune da kadi mu. Lao nggomi doho e, wati tio ra ntanda mu oi di ndeu re, tio oi ma raso. De kau mu ndeu dou kota ro ama ede, oi sampu di ede ti ngawa. Di nggomi doho ke sura oi mpa. Ndake Ori, kombi kalau aro cidau di hanu bisa kan Ori. Wara Honda ita ro? Lao macam ke Honda ka. Tida lao mana mada mu anu e. Lao nari-nari ba pula apa ando ke. Ta'i si osia tu. Hei, mai, mai. Ada lagi, sampu baba tu bau na Ori. Hei, hei. Sampu baba tu na Ori. Ini loko dia mai re. Loko ni tu kela apa tu e. Ora rome pa wou ta'i, wa de wou ta'i, wati kone taho de lampa dende. De nara bu, de nara bote, wati biso lampi tina. Lapa, lapa, suki, lapa. De supu sera bara bote. Tapa ta dere. Kana ne. Lapa ko ando e. De maki ade ku uru ando ake ncau-ncau. Conggo ku. Eko dou lao ra lo'i wea sarumbu maka nggomi re. Aka wati loa ku doho kese le. Aka loa ku doho kese ta awa e. La ma loa ku ando e una piro pede. La paro ko pede ma we pra. Midi, midi, midi ki dou kese na we. Mai amu na e. Alae. Amu na, mai ti loa ku doho kese ke. Mai, ti loa ku doho kese ke. Alae. Alae, dokter, teman, teman, de doho. Tahan aja, Bre. Alae, alae. Tahan aja. Alae. Tahan aja, Bre. Alae. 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 Mai. Lao yo. Alae. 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 Iyo ra, iyo ra, puskesmas wa'u re.